Juju patturu turu bekkunore Changma Times-o toppettun. Te se loge umum hojpana dinei arek pala tomaidu ekko nuo video loi ejjong mui. Te ecche ama loge agon iyot ecche local administration department-ottun, tara ecche hojpana janeyon, tarare aro man sorman dinei, tarare award ijebe don. Te hi karone don, hitte don, tarattun hiju ekka hobor pebatte sebong. Angmulimot Josna bettun pije gurim mui. Tor mane ecche jehetu ekkan man sorman peyoj, iben mui mone gorong amar Chakma Autonomous District Council-ot iben pottombar. Enok gurinei hi honde man sorman gojana. Te iben you are the first, mane history-ot ekkan thei jabogoi. Ete iben tumi pottomar enokke ekkan award peyo. Te iben mane hi karone peyo, te henokke feel goror, mane henokke monanot henokke lager, ekka guri hobe ni, please? Juju, patturu turu. Ecche ei award-tani penei je mor ektal gom lager. Te iyen olode actually amar Juni madam-or darai actually hittei, te je Central Mohila President age ikkini. Te judi ei step-o no lodo, ami je ei award-tani no pelongun mone gorong. Senotte Juni madam-or darai je ettur olong ami, Juni madam-ore je mui ektal dhonnobad janangotte ai. Te aro first time iyen olode council-ot LAD department-ottun annore award dilek, ei jabot je dega no jai, suno no jai, senotte ektal huji. Te aro mui ei manuchunore mui request guribar sem, jidukkun iyegan seba, video-gan seba, jettur pare mane poriskar porissonno guri thana, te hinang hoi hajor bijor no phelana, te manuchunore, ade aje manuchunoreyo tumi hajor bijor no phelebatte tumi hobatte, iyen toma sidu mui hojoli gurim. Accha, thik age. Te gome dale tumi buji parla, ecche tarar ei man sormanan hitte peyon. Tara peyonde olode adamot je tarar poriskar porissonno ragebatte tara je initiative lon, tarar je hi honde, tarar je eto duk hosto gurinei social service goron. Senotte tarare ecche ei man sormanan local administration department-e tarare ecche man sorman goje. Te ekku mui aro bebettun Tulsi Mala, ta nangan hoyto tumi hobor pei no paro. Te ekku bottoman Chakma Mohilar Sumuttir branch Komlanogor 4-or te ekku nu bottoman president ijebe age. Tattun mui ecche tor je enokke ekkan man sorman te ijebe tumi pottomar peyoj tui. Te sittun durine lagatar ekku somajolo eto ham guri ejor, somajjoi tui deal guri ejor. Te ecche local social service-otte ecche tui hi honde enokke ekkan gom man sorman penei, mane hottoman gom lager tor monot ekka guri amare public-unore ba audience-unore hobe ni, please? Juju, patturu turu bekkunore. Mui ecche eto je huji oyong, eto je huji oyong, e award-an mui peinei pei. Hitte mui pottom mui huji hoda janim be, iyen ha karone peyong. Mui ami peyede ole Central Mohila President Juni madam-or darai. Te mane iyen e bisoy poriskar porissromo bisoy te je nahi e iyegan nejeye mujungedi. Se loge loge LAD department-e je amare ecche certificate award-an amare dilek, tarareyo mui huji hoda janangor. Te se loge loge amar Joya madam-ore te je social media-t ecche live dinedi bekkune je seyon bekkune gom peinei, eto je gom peyon bekkune mane like don, amare follow gocchon, e video-ni gom peyon, senotte ami se karone ami ecche iyot e certificate-tani ami peyei. Te se loge loge amar Nisi sir-oreyo mui ektal huji hoda, te je ami je mike-ko dagi dagi hoi jer, eto je sound box-o, ecche rodore rod no hoye guri, jorore jor no hoye guri, dugore dug no hoye gurine je, te sound box-o hanat guri ama loge loge pune pune bongi, mui tareyo ektal mane huji hoda janangor mo torobottun. Mui hobar sembe ole bek bab bei ma bonune jigun jigun ama video-gan sebak, tarare mui hojoli gurim bi, olode ama Chakma dialogue ekko agede, mane proverb ekko agede, "Alochchoi bile doridro, pabe ane duk, porissrome bile dhon ane punyo ane suk." Ami judi poriskar porissrom guri theide oi, ama monani bekkani, ama monani, ama sitto poriskar guri thebo, ami dhormo podedi dhormo ham gurile amar je punyo obo, ihokal porokal je ami gom hule uccho hule jormo oi pari para, mui bekkun oidu iyen mor request thelo. Te jahate ami jagai jagai ama video-gan sei ne sei ecche bekkune poriskar porissrome theba, senotte mui toma idu bekkune idu hojori loro. Ecchettun durinei mane ja goro boundary te, ghor bana, ghoro boundary noi, ghor dor ecche heye, ecche amar ecche uron pinon, ecche monan, ecche sittobo bekkan pobitro ole man. Ama Bhogoban Buddhobo janye pobitro, sanye guri ami thebatte bekkune idu hojori loro, patturu turu. Thik age bhei, pelang bhei, hojpana thelo tomar dijono udije. Te enok gurinei amar ma bonunne tara je etto mane initiative lon, mui mone gorong iyen bekkunottun ekkan inspire jagani, monot jage udena usit. Bekkunottun enok gurinei tara dokke gurinei amar Changma somajjotte ba Changma, iben ekkan amar jat, Chakma Autonomous District Councilor amar ekkan jaga iben. Bekkunottun enok gurinei ujei jana usit, bana ecche ma bonunne peyon, iben mone no hocche bana tara pebak. Bekkune jodi tomar monanot jodi tara monanot dokke guri tomar monaniyo jodi tumi clear guri paro de oi, mui mone gorong bobissotot do ei local administration-e enok gurinei tomare huji moja man sorman gojade pije guri no debo. Te ei durone patturu turu bekkunore Chakma Times-o toppettun. Juju.